Talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sowuawua tödö ita me tola zui falukha ita ba lala halöŵö Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Si tobali angerönusada ma'ökhö andre, Kami, fulu mbaŵa si dua, döfi 2022, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Gangerönusa Wasiat, tehalö moroi ba Zura Zinunö faza sara, ayati sara irugi önö. Ba sia'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tehalö ia moroi ba Zura Zinunö faza sara, ayati si dua, imane taroma li Lowalangi. Same'e fa'omuso dödönia oroisa Yehowa, ba sangalui eluaha goroisania bongi ma'ökhö. Ira talifusö, si tobali tuho gangerönusada moroi ba daroma li andrö, ya'ia da'ö umbu wangabölö wa'auri. Hadia zi tobali umbu wangabölöu ama, awö wongambatöu, ba wanörö wa'auri andre heŵa'ae oya noro dödö, da'ö wanofugu zi samösa mbanua Niha Keriso. Ira talifusö, tenga fanofu kecekece da'a. Börönia, ya'ira andrö bohou fatete alua khöra wangabu dödö. Ya'ia da'ö, akhozi pabrik khöra, ba mate göi nonora, börö de'ala ma kecelakaan. Na dali wa'aniha, tebai mataögö ama. Fa'ahakhö dödö Zo'aya, moroi ba daroma linia, da'ö zi no mangabölö'ö ya'aga. Si manö wanemania fanofugu no mege. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, sanunö ba Zura Zinunö andre, i'amaedolagö wa'auri mbanua Lowalangi, wa hulö geu nitanö ba mbewe nidanö, inamonamoi wa'ania idanö si möi fangatabönia. Ba zi manö, tenga ha manöi ia. Hiza göi, terorogö wa'aurinia, heŵa'ae na baŵa wa'aukhu zino. Mbulunia lö möi aleu, ba mowua ia na baŵania. Si manö wa'auri mbanua Zo'aya, same'e fa'omuso dödönia oroisa Yehowa, ba sangalui eluaha goroisa Lowalangi andrö bongi ba ma'ökhö. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba wa'auri andre, asese alua hadia ia ba zi lö tadönadöna. Si sökhi, ba ta'omusoi'ögö tödö. Ba hewisa na si lö sökhi, ba ma si möi fangabu dödö? Hadia wangabölöda na baŵa wangabu dödö? Hadia taroma li Lowalangi nibasobasoda ero ma'ökhö? Tola manö ira talifusö, me tabaso gangerönusa andre, hulö na lö hadia ia zi tohude sibai. Ba heŵa'ae si manö ira talifusö, so sa ginötönia dania, ifasugi ba dödöda daroma li Lowalangi andrö Eheha ni'amoni'ö, irege tasöndra wangabölö, sanganau'ö ölöda na baŵa wangabu dödö. Taroma li Lowalangi, da'ö gumbu wangabölöda ba wa'auri andre. Si manö daroma li Lowalangi si tobali angerönusada ba zi ma'ökhö andre, ya'itolo ita Lowalangi. Ma'andrö göi khö ndra talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube andre, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi link YouTube andre ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.